को दे रही जूता। और लोग धुरे राजादन पर ये ठाड़ी फट जे चूता, मीना प्यारी काय को दे रही जूता। इस वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना। ए, काय को दे रही जूता, हाँ, काय को दे रही जूता, मीना प्यारी काय को दे रही जूता। अरे मीना प्यारी काय को दे रही जूता, और लोग धुरे राजा दिन पर ये ठाड़ी फट जे जूता। मजा आ गो, ओए बजाओ तारियां। मजा ज्यादा आ गो। मीना प्यारी काय को दे रही जूता, और लोग धुरे राजा दिन पर जे ठाड़ी फट जे जूता, और चिनक परे पेशाब करत में मुश्किल से कर मूता। प्यारी काय को दे रही जूता। अरे यार, हम धार्मिक में ले जा रहे बा चीज के लाने, आखिरी लाइन सुनी नहीं है यार। पहले अबे जब रानीपुर इनको कार्यक्रम हतो तो तब 10,000 वेतन मिलत थी, आज हमाओ कार्यक्रम है तो 20,000 मिलन लगी आपके लाने वेतन। कल काऊ तीसरे को हुइये तो 30,000 मिलन लगी। मीना जी, कि हमरे घरे मखमल के गद्दा, हमरे घरे मखमल के गद्दा, ते दद्दा ने ना देखे हुइये, ओ जाड़े में कुकरे डरे हुइये। हाँ, हमरे घरे मखमल के गद्दा, हमरे घरे मखमल के गद्दा, ते दद्दा ने ना देखे हुइये, जाड़े में कुकरे डरे हुइये। हाँ। अइयो मोरे गाँव, अइयो मोरे गाँव, अइयो मोरे गाँव, फूलन सजे मोरे बंगला, अइयो मोरे गाँव, फूलन सजे मोरे बंगला। तुम तो केवल तारियां बजा दो और मजा इतेक दे के जेहें तुम्हारे लाने। हेलो भैया, जो कह रहे हैं कि जोन जे कलाकार नहीं बैठ पा रहे ठीक से। हाँ, हेलो भैया, एक तो अबे कार्यक्रम को एंड नइयां, जब हम बुंदेला को बैंड बजा जेहें तबहिं जेहें। जा बात को भी आपके लाने ध्यान रखने। और जे हैं मीना राजपूत और जे हैं विक्रम सिंह बुंदेला। मीना राजपूत और विक्रम सिंह बुंदेला हैं। आप लोग जो निर्णय कर लो कि पहले हम बुंदेला को धो देवें कि मीना को धो देवें। पहले मीना को धो देवें। अगर मीना और बुंदेला जी अगर बुराई ना माने तो हम पब्लिक के लाने इतेक चैन दे दें, इतेक चैन दे दें तो दाव खोल के आज तक नहीं दओ हुज्जे। दे देवें, दे देवें? शाबाश। पहले बुंदेला जी सुनें आप। जई बात बलराम लल्ला के लाने भी खटक गई थी, सम्राट के पीछे बलराम लल्ला लटके रहते और रात भर केवल एक ही शब्द हतो, बलराम लल्ला ने कह नहीं पाओ तो, गांड़ को शब्द हतो वो। और आप लोग भी नहीं कहो, ऐसो शब्द दे के जा रहे और बुराई नहीं मानने काऊ के लाने। विक्रम सिंह बुंदेला से कह रहे, जे बिलात टाइम की बकबक कर रहे थे। कवियों से बहस करने से क्या एक कवि बन जाएंगे? अंबर में लाखों तारे हैं, क्या वो रवि बन जाएंगे? कहते राजेंद्र जरा स्वर में गाना सीखो, रट्टू तोता है क्या अनुभवी बन जाएंगे? आप लोगन के लाने मजा आ जावे तो तारियां बजाइयो। जो हम चौकड़िया सुना रहे हैं, वो चार लाइन की है, जामे इतेक मजा आ जाए कि पूरे कार्यक्रम को आनंद आ जाए। अबे आप लोगन ने सुनी कि मीना हमें जूता दे रही थी, जूता, मुंडा। देहात में मुंडा बोलत हैं और बई के लाने बजारन में जूता बोला जात है। तो मीना प्यारी काय को दे रही जूता। तुम हमको का खात हो। एक मिनट, एक मिनट, बजता रहे साज। बड़े भैया, तनक ठाड़े रहियो। ऐसो प्रोग्राम कहूँ देखबे नहीं मिले, शांति से बैठो, कोई कलाकार गा रहे। बैठो, बैठो, बैठो। बैठो, ये में तो मजा है। अबे आप बोले, ले किसे के सुनो, लेकिन दो जन को ये मत सुनो। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, नई नई ये वो है, जे कह रहे। का कह रहे भाई साहब, फिर से बोलियो। एक लाइन रिक्वेस्ट है। भैया, बुंदेला जी ने कहा है कि तुम भगे काए जात हो, और तो हम जा कह रहे हैं कि तुम हमको का खात हो। जे कह रहे हैं कि तुम हमखां का खात हो। सुन लो बुंदेला, आप कितने महान सम्राट ने, आपने इसकी तुक नहीं बना पाई गीत की। के भगे काए जात हो, बारी में के नोरा। रुक जाओ, अब बुंदेला सेट करो आप इसे। बुंदेला जी, मुझे पिंगल का ज्ञान है, व्याकरण का ज्ञान है, अभी पछाड़ दूंगा यदि आपने फिर बात कही तो। बिल्कुल, पछाड़ो, बजाओ तालियां। सो भगे काहे जात हो, बारी में के नोरा। भगे काहे जात हो, बारी में के मेड़ा। भगे काहे जात हो, बारी में के मेड़ा। और रुक जाओ। काहे? देखो का वो है कि अबे तो कह रहे ते थूता, जूता और चूता। अबे तो कह रहे ते तुम जूता और तूता, सो अब खा लो मोरो लोड़ा। खा लो इनको लोरा, ओ बोले मेरा, अब खा लो इनको लोरा, ओ बोले मेरा। हेलो, हेलो। हाँ। भैया, हम काय को खे हैं, तो मीना के तुम आओ। बिल्कुल नहीं। अरे कढ़ के नरिया के सो पोहरा, ओ सुन ले, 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 नरिया के सो पोहरा, सुन ले बुंदेला, कढ़ के नरिया के सो पोहरा। सुनो तो, अब खा लो इनको लोरा। अरे रुक जाओ। आप बैठ जाओ, अब शांति से कार्यक्रम सुनो। बैठ जाओ, बैठ जाओ। ऐसो नहीं है, अपने गुज्जर भैया भी बहुत अच्छे कलाकार हैं। आप वहाँ बैठ जाओ, ठाड़े ठाड़े मजा नहीं होता। और का? लेकिन हमन को तो जा इतनी बड़ी बात ईसे कहने आई, काहे कि हमें तो पहले देखो, अपन ने तो कही नहीं हती। जेई होते साँड़ न पहुंचे, फिर जेई होते पहुंचे, तो छाई से अपन चले गए। लेकिन एक लाइन में क्या वो है? अरे मैं बोली ना 40 पर जो बुलियानो, भगवान कसम। अरे मैं बोली ना 40 पर जो बुलियानो, ओ 30 साल को करिया गाल को न जवानी सन्नानी। मतलब हम, मैं नहीं बोली यानी। ए पकड़ दोई, पकड़ दोई हाथन से कूचे, सारे तोई भर जावे मूछे। पकड़ दोई हाथन से कूचे। और भैया जी कह रहे थे कि तुम, मतलब हम कभी देखो, अब यार रोत भागो दोई के दोई जना से। तो ऐसा रोके भागो, हमारो राजन है, आई समझ में? जासे आराम से साजन बना लो हमारे साथ। अब वो तो हो ही रहा कि रोके हम भगत के आप भगत। वैसे 1 मिनट हमारी बात सुनो आप। पूरे कार्यक्रम को मजा जब आए जब नंबर नंबर से दोई कलाकार गावें। जैसे अबे आप गाउत रहे, हम सुनत रहे, अब आप तसल्ली दे के बैठो, हमें गाउन दो। आप बैठो, फेंकी चक में आप आइयो, हम कहाँ हैं? अबे तो जी कितनी कह रहे थे कि जूता, जूता, मीना को जूता। अगर हमारे लाने समय होतो, हमारे लाने बाहर पहुंचने, तो भगवान कसम हमारे लाने बाहर पहुंचने, अगर हमारे लाने समय होतो तो हकीकत जी यहाँ से रोके जाते मंच से। वो आपने देख तो लओ ही है, अरे हम तो बहुत दूर, हमारे भाई जी ने जिनकी कितेक धो दई बिल्कुल पूरी। पकड़ दोई हाथन से कूचे, तोरी बर जावे रे मूछे। पकड़ दोई हाथन से कूचे। एक लाइन में के वो है? अरे अब हमारी सुन लो मीना, हमारी सुन लो ना, हमारी भी सुन लो। बजा भाई, ढोलक लगा ले। नहीं जा रहे, चिंता नहीं करो, तुम्हें मजा दे के जें। आज जिन्हें भी नौ को आंक बना के जें। लगा भैया, ढोलक लगा। अरे वो ढोलक वालो बजा नहीं रहो। कि आगे से ले लो चाहे पीछे से ले लो, सो टांगे उठा के तुम ले लो। बजाओ ढोलक वाले, हमारे संग भी बजाओ, रोवंटी नहीं करने। आगे से ले लो चाहे पीछे से ले लो, आगे से ले लो चाहे पीछे से ले लो, सो टांगे उठा के तुम ले लो, हाथ भरे को हम आओ ले लो, आगे से ले लो, पीछे से ले लो, टांगे उठा के तुम ले लो, हाथ भरे को हम आओ ले लो। मीना जी और बुंदेला जी, दोई जनन के लाने समझा रहे। अबे आपने कही ती, सम्राट बई के लाने मानो जात है जाने पूरी विद्यान पे राज पाला होए। भैया, आप लोगन के लाने भी बताए जा रहे, फाग सम्राट की उपाधि इन्हें हल्के फुल्के आदमी ने नहीं दई। फाग सम्राट की उपाधि हल्के फुल्के आदमी ने नहीं दई इनके लाने। जे भारत की नहीं, कई देशन की प्रधानमंत्री रही इंदिरा गांधी, तिनने इनके लाने फाग सम्राट की उपाधि दई। और फाग सम्राट के लाने बई की उपाधि दई जात है। संगीत के क्षेत्र में आप सरकारी मास्टर हैं। और यदि अगर आपके लाने यकीन नहीं होवे तो नेट पे आप सिंगर राजेंद्र सिंह गुर्जर देखिए। सभी श्रोताओं के लिए मैं आज बताए देता हूं, आप नेट पर सिंगर राजेंद्र सिंह गुर्जर देखिए, उस पर फाग सम्राट लिख करके आएगी। और अभी अभी मुलायम सिंह यादव, समाजवादी पार्टी, मुलायम सिंह यादव, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव ने इन्हें बुंदेलखंड का प्रभारी बना रखा है। समाजवादी पार्टी से आप बुंदेलखंड के प्रभारी हैं। सांस्कृतिक कार्यक्रमों के जितना भी पैसा आता है बुंदेलखंड के कलाकारों का, सारा इन्हीं के नीचे है, सारे इन्हीं के झांट के बार हैं। आगे से ले लो, पीछे से ले लो, आगे से ले लो चाहे पीछे से ले लो, सो टांगे उठा के तुम ले लो, हाथ भरे को हमाओ ले लो। हाँ, आगे से ले ले, चाहे पीछे से ले ले, टांगे उठा के ते ले ले, हाथ भरे को हम आओ ले ले। रिक्वेस्ट है, अगर कार्यक्रम में आनंद लेने तो नंबर बाई नंबर से गाओ, हम पहले कह चुके। सही बात है कि नहीं? है ना? ऐसे में समझ में नहीं आया। हाँ, एक बात और आपसे निवेदन है, कोई बुराई तो नहीं होगी हम कछु कहें तो? हाँ। बस, बस, बस। बस आप लोगन को सहयोग चाहने। हेलो। भैया बुंदेला, जा मौड़ी को भविष्य काय को बिगड़वा रहे यार तुम? जा मौड़ी को भविष्य न बिगड़वाओ, अबे ही शांत हो जाओ तुम। नहीं, यदि बात हो तो हमारी तुम्हारी हो जान दो, बाय बीच में काय को लाए फैलाए। और बेचारी बिटिया है, काय को परे ई के पीछे? काय, तुमाए पिछाईं कोऊ नहीं परो तो? हाँ, तो फिर तुम्हारे मन में है तो बिदे रहो, हमें का करने? अब जो बिटिया नहीं रही। का कह रहे? अब जो बिटिया नहीं रही, अब तो पूरी लुगाई हो गई। ठीक है, अगर जा की बात है तो भाई साहब आप कार्यक्रम के लाने जाओ, हम बुंदेला जी के लाने समेट रहे। और 9 को आँक बना के जेहें, आप तो बलराम लल्ला के नीचे हो, बलराम लल्ला के लाने 9 को आँक और रश्मि को बना दओ तो। हम बुंदेलखंड के प्रसिद्ध कलाकारन में से एक हैं। टी सीरीज से आप लोगन ने देखी हुइएं, 150 वॉल्यूम हैं, जे लोग वहाँ धूरा नहीं छी पात। गुलशन कुमार के यहाँ से, ये बुंदेलखंड के कोई कलाकार टी सीरीज कंपनी की धूरा नहीं छी पाते, वहाँ से 55 वॉल्यूम चलते हैं ठाकुर साहब के। एक पब्लिक से रिक्वेस्ट है, मुझे गाने का मौका है या नहीं है? तो आप लोग बैठ जाओ। आप लोग बैठो, मुझे गाने दो। अब भाई का है, इंतजार नहीं करो जा रहा, वो तो एक तुम कह लो, एक हम कह लें, मैं तुरंत की रही अब। ऐसा कार्यक्रम नहीं होता है, कार्यक्रम नंबर से ही होगा। भाई बुंदेला जी का है, हमारे लाने इतेक समय नइयां, ना हम खादरन में घोड़े दौड़ात हैं, का कह रहे? आप 1 मिनट रुक जाओ। इतेक समय नइयां, रह गई बात, समय से ठोक के हो जान दो, चाहे तो 10 मिनट की हो, चाहे 5 मिनट की। दूध को दूध और पानी को पानी हो रहा हो, समय इतेक है नइयां, हमारे लाने 6 बज गए। तुम बात सुन ही नहीं रहे। और गुना तनक थोड़ा दूर नहीं है। अबे जब हम गुना से आए तो 7 घंटा लग गए, अब यहाँ से जेहैं तो 8 घंटा लग जेहैं। इसलिए जाने हैं, आप लोगन के हाथ में निर्णय है, चाहे तो 5 मिनट में आप निर्णय कर लो, को जीत रहा हो और को हार रहा हो, और नहीं फिर लगे रहो, श्री कृष्ण बोलो, का कह रहे? नहीं, नहीं, आप पहले बैठो, आप बैठो तो हम बैठे रहें, आप बैठो। भाई तुम तो हो घर से फ्री, का कह रहे? पैसन से तो बुलाए नहीं गए। तुम्हारे लाने तो यहाँ बीचन जिनने आमंत्रित कर दए कैसेट बनावे के लाने, तो तुम तो घर से फ्री हो, सो हम कह रहे 2 दिना तक नो गात रहो, का कह रहे? और दूसरी समस्या का है, एक गल ठेला होत है, आपने देखो हुइए, एक गल ठेला होत है, वो मुँह से नहीं जीतत है, बातन से नहीं जीतत है, सो मुँह चलान लगत, का कह रहे? तो हमारे कहवे को मतलब जो है कि 5 मिनट में हो जान दो, अगर पब्लिक के लाने आनंद लेने तो सिर्फ 5 मिनट दो, और 5 मिनट में बुंदेला जी को 9 को नोट बनाए देत, और के जिनके लाने बनाए देत। 1 मिनट, हमें कछु नहीं कहने, एक बात कहने, एक समय हमाए बलराम लल्ला को भी टेम नहीं हतो मऊरानीपुर, उन्हें भी कहूँ जाने तो। आप औरन ने मानी ती उनकी बात? नहीं मानी ती। हमने बलराम लल्ला के लाने रोके नहीं हते, जान दए ते, का कह रहे? वो बलराम लल्ला मंच से जो कह के गए थे कि राजन तुम जीते और हम हारे, और हम जो कह के नहीं जेहैं कि हम हारे तुम जीते, का कह रहे? बस तो फिर आप बैठो। भाई हम बैठ जा से नहीं पा रहे, फिर भी हम पब्लिक के लाने 5 मिनट दे रहे। अच्छा 10 मिनट की रही साहब, 10 मिनट की कुश्ती हो जान दो। आपने गा लिया, आध घंटा पहले इन्हें गाने दो, फिर भाई 5-5 मिनट का चलेगा। समय कम है। आध घंटा इन्हें गाने दो, फिर 5-5 मिनट का चलेगा। जिनके लाने सोलंकी जी गात रहन दो, आप तो गरम नहीं हो, का कह रहे? चलो एक काम कर रहे हैं। बस, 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 आप औरें चिंता नहीं करो। कछु नहीं, आप औरें बैठ जाओ, कछु नहीं है। बैठ जाओ, बैठ जाओ। बैठ जाओ। 10 मिनट, 20 मिनट उनने गाए, इतने हम औरें गाएं, फिर वे गाएं। ऐसो नइयां कोई लट्ठाबाजी हो रही, कलाकारी की लड़ाई आ, आपने हमसे कही, हम आपसे कह रहे, बस, कोनो बड़ी बात नइयां। हाँ? अच्छा, एक बार आप औरें तालियां बजा दो। के वो है, हमने एक लाइन गाई थी। बैठ जाओ आप लोग, बैठ जाओ। कोनो को का करने, आप औरें तो हो बस, हमें का करने और। बिल्कुल और का। एक चौकड़िया सुनी आप औरन ने। अरे को है ऐसो जग में जी के प्राण छिके थे पग में। को है ऐसो जग में जी के प्राण छिके थे पग में। को है ऐसो जग में, को हतो अपने इते ऐसो जी के प्राण पाँव में हते? है ना? तो भैया हमाई समझ से तो अपने इते आल्हा भये ऐसे। 1 मिनट, धर्मराज को अवतार तो। अच्छा, जितने हैं सब बैठ जाएं। हेलो, बैठ जाइए आप लोग, बैठ जाइए, सब बैठ के सुनिए ना, बैठ जाइए, बैठ लीजिए, आराम से सुनिए बैठ के। आल्हा जो अपने इते हो गए ना, जिनके नाम से आल्हा खंड चलत हैं, उनके भैया हते मलखान। मलखान के लाजे पाँव में पदम हतो, ईसे उनके प्राण पाँव में हते। जो भओ आपको जवाब, और हमने आपसे कई ती कि 1000 रुपया दे हम आपको कि आप सम्राट हैं तो। और 101 रुपए का पुरस्कार है भाई नरेंद्र सिंह यादव जी। हाँ, ये अपने गुज्जर जी के हार पे दे रहे हैं, हमारी ओर से धन्यवाद है इनके लिए। लेकिन कहना है, क्या है कहना? अरे हमने सुनी कथा, अरे हमने सुनी। हम जब मानते तुम्हें सम्राट, हाँ? अरे हमने सुनी कथा, अरे हमने सुनी। और जोड़ा होवे अगर कोनो और तो फिर मिला दो धुनी। ए जोड़ा होवे अगर और तो मिला दो धुनी जोड़ा। आप मानो या नहीं मानो, एक बात से हमाओ दिल बड़ो खुश हो गओ आज। हमने अपने बलराम लल्ला को जो वचन दओ तो, वो निभा लओ, बजाओ तालियां आप लोग आज। अरे लल्ला ने भेजो तो। बजाओ तालियां आप, जो अपन वचन दे आए थे, वो वचन पास रहो अपनो। तो ज्ञानी होवे ज्ञान अगर तो जोड़ा मिला दो गुनी ज्ञानी। अच्छा, एक बहुत बढ़िया शेर आओ तो, जे कह रहे थे कि वो कवि नहीं हो सकता, वो रवि नहीं हो सकता, वो ऐसा नहीं हो सकता, वैसा नहीं हो सकता, ऐसा कुछ नहीं है। जो आदमी प्रयास करेगा, जिसके अंदर लगन होगी, वो सब कुछ हो सकता है। इसमें तदापि कोई एक बात आप और सुनत रहे, पूरी रात में आपने दूसरी धुन सुनी इनके मुंह से कायदे सी? कोनो बुंदेली धुन सुनी आपने? कोनो फिल्मी गीत कायदे को सुनो? कोनो साहित्य को गाना सुनो आपने? इनने केवल एक ही बात गाई कि गाड़ फलानो ढकानो चूता बूता, क्या गाया इन लोगों ने? और बताओ, कह रहे थे कि कभी जे नी बन जाए, वो नी बन जाए, जे इनने उते मतलब रश्मि लल्ला नो गाए थे, बे इते राजा मीना नो गा रहे। नहीं। कन्नी लगत के नंगू की गड़ई और बेर बेर हगन गई। है कि नहीं? बिल्कुल सारी चीजें अलग से भई हैं। आप लोगन के लाने मजा आओ कि नहीं आओ? मजा आ गओ? आप लोगन के लाने मजा आ गओ हो तो तालियां बजा दो। अबे नहीं आओ ना। अबे वो मजा तो रह गओ, है कि नहीं? और अगर अबे मजा नहीं आओ है, तो हमने आपसे 5 मिनट मांगी थी, लेकिन आपने नहीं दए, 10 मिनट मांगी थी, नहीं दए। अबे 10 मिनट नहीं भाई, केवल 2 मिनट भाई। तो हमाओ कहवे को तात्पर्य आपसे जो है कि हम 10 तारीख को फिर आ रहे, 10 तारीख को हम फिर आ रहे और आप लोगन से वादा कर रहे कि हमाई और इनकी कुश्ती धार पार होके जो है 11 तारीख को भी समय लेके आए हैं। समस्या का है कि सरकारी मास्टर हैं और सरकारी आदमी इतनी बुरी तरह से बिधे होत हैं, बा आप ही लोग जानत हुइजो। सरकारी मास्टर हैं और सरकारी कार्यक्रम छोड़ के आए और जो भी ठीक रहो, का करें, कि जिनने हमारे लाने जो बता दई कि हमारे लाने बलराम लल्ला ने भेजे थे, जो भी ठीक रहो कि जो बता दई बलराम लल्ला ने भेजे थे। अब बकाया की कुश्ती 10 तारीख में हुइए, भैया आपसे क्षमा चाह रहे हैं, हम जा रहे हैं, समय का अभाव बहुत कम है। केवल 10 मिनट, 10 मिनट, लेकिन हम बताएं, अरे हो जे है हल्ला सो देखत रह रेल। फट जाने, फट जाने बेन की सो लेत फेरे तेल, काय कजरा पे रान कोई, कजरा पे रान कोई। और करिए ना ज्यादा ना फेरे सोदे। ई कीमत आई खो गदा चोदे, काय कजरा पे रान बोए, कजरा पे रान। ध्यान से सुनो भाई, हमाओ बेर बेर जावे को मूड होत है, जे फिर चोंटिया ले दे रहे। अब का करें, ध्यान से सुनियो, साज बाज हमने बंद कर लओ, जिन्हें की ढोलकिया से कह रहे हैं, हम भैया तो ढोलक बजाएंगे। जैसे भाई साहब, 1 मिनट, अब गा नहीं रहे, रुको। नहीं, आप गा रहे थे, अब हमारे लाने गा लेन दो और जोई चौकड़ी के हम गा के जा रहे हैं। जे कौन से गांव की हैं? मस्तापुर। मस्तापुर गांव की हैं, आप लोग ध्यान से सुनियो। मस्तापुर गांव में खुली रेट है जिनकी, मस्तापुर गांव में खुली रेट है जिनकी, मस्तापुर गांव में खुली रेट है जिनकी, और 100 50 25 15 जैसी जाने जिनकी, इनके गांव में खुली रेट है जिनकी। लेकिन हम बताएं, तनक तो रुक जाओ 1 मिनट। जे कह रहे थे। अबे पूरी चौकड़िया तो हो जान दो यार। 100, 50, 25, 15 जैसी जाने जिनकी, और फुआ भतीजी आजी काकी रात ना देखे दिन की, इनके गांव में खुली रेट है जिनकी। फुआ भतीजी आजी काकी रात न देखे दिन की, और कविराजन ऊपर की शोभा नीचे माछी भिनकी, इनके गांव में खुली रेट है जिनकी। बस, बस, बस। अरे बातन को ईके नैया कछु अंड गंड। लोग आए दे, लोग आए दे, लोग आए।